ຖືກພວກອ້າຍຂາຍ ແລະ ຖືກນຳໄປຍັງປະເທດເອຢິບ, ໄດ້ປະສົບກັບຄວາມບໍ່ຍຸຕິທຳອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ຈົນຖືກຈຳຄຸກ. ຊີວິດຂອງລາວໃນເວລານັ້ນຍາກລຳບາກຍິ່ງກວ່າການເປັນຂ້າທາດເສຍອີກ, ແຕ່ພະເຈົ້າຊົງສະຖິດຢູ່ກັບໂຢເຊັບໃນຄຸກ ແລະ ຊົງໂຜດໃຫ້ລາວເປັນທີ່ພໍໃຈໃນສາຍຕາຂອງຫົວໜ້າຜູ້ຄຸມຄຸກ. ຫົວໜ້າຜູ້ຄຸມຄຸກໄວ້ວາງໃຈໂຢເຊັບ ແລະ ມັກຈະມອບໝາຍວຽກງານຫຼາຍຢ່າງໃຫ້ລາວຮັບຜິດຊອບ. ຕໍ່ມາມື້ໜຶ່ງ, ຂ້າລາຊະການສອງຄົນຜູ້ຮັບໃຊ້ໃກ້ຊິດກັບກະສັດເອຢິບ ໄດ້ກະທຳຄວາມຜິດ ແລະ ຖືກຈຳຄຸກ. ໂຢເຊັບຈຶ່ງມີໜ້າທີ່ຮັບໃຊ້ຄົນທັງສອງນັ້ນ. ມື້ໜຶ່ງ, ໂຢເຊັບສັງເກດເຫັນວ່າໃບໜ້າຂອງພວກເຂົາເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມກັງວົນ. ປາກົດວ່າທັງສອງຄົນຕ່າງກໍໄດ້ຝັນ ແລະ ຮູ້ສຶກທຸກໃຈ ເພາະບໍ່ມີໃຜສາມາດແປຄວາມຝັນໃຫ້ໄດ້. ໂຢເຊັບຈຶ່ງກ່າວວ່າ, ການແປຄວາມຝັນເປັນຂອງພະເຈົ້າ. ຈົ່ງເລົ່າຄວາມຝັນນັ້ນໃຫ້ຂ້ານ້ອຍຟັງເບິ່ງດູ. ຄົນຮັບໃຊ້ຄົນທຳອິດກ່າວວ່າ, ໃນຄວາມຝັນ, ຂ້ອຍໄດ້ເກັບໝາກອະງຸ່ນຈາກກິ່ງເຄືອອະງຸ່ນສາມກິ່ງ. ຂ້ອຍໄດ້ບີບນ້ຳອະງຸ່ນ ແລະ ນຳຈອກໄປຖວາຍແກ່ຟາໂຣ. ໂຢເຊັບຈຶ່ງບອກຄົນນັ້ນວ່າ, ອີກບໍ່ດົນລາວຈະໄດ້ຮັບການປ່ອຍຕົວອອກຈາກຄຸກ ແລະ ກັບໄປຮັບໃຊ້ຢູ່ຂ້າງກາຍຂອງກະສັດດັ່ງເດີມ. ແລະ ຄົນຮັບໃຊ້ອີກຄົນໜຶ່ງ ຜູ້ຢືນຢູ່ໃກ້ໆ ຈຶ່ງກ່າວວ່າ, ໃນຄວາມຝັນ, ຂ້ອຍໄດ້ແບກກະຕ່າເຂົ້າຈີ່ສາມໜ່ວຍໄວ້ເທິງຫົວ. ໃນນັ້ນມີເຂົ້າຈີ່ສຳລັບຖວາຍແກ່ຟາໂຣ, ແຕ່ມີນົກບິນມາກິນເຂົ້າຈີ່ໃນກະຕ່າເຫຼົ່ານັ້ນ. ໂຢເຊັບຈຶ່ງບອກເຂົາວ່າ, ຄວາມຝັນນີ້ໝາຍຄວາມວ່າ ອີກ 3 ວັນຕໍ່ມາ, ລາວຈະຖືກຟາໂຣເອີ້ນໄປ ແລະ ຈະປະສົບກັບຄວາມຕາຍ. ຫຼາຍວັນຕໍ່ມາ, ເຫດການທັງໝົດກໍເກີດຂຶ້ນຕາມທີ່ໂຢເຊັບໄດ້ແປຄວາມຝັນໄວ້. ຄົນໜຶ່ງໄດ້ຮັບການຟື້ນຕຳແໜ່ງ, ແຕ່ອີກຄົນໜຶ່ງຖືກປະຫານຊີວິດ. ໂຢເຊັບໄດ້ຂໍຮ້ອງຄົນຮັບໃຊ້ເຫຼົ່ານັ້ນ ໃຫ້ລະນຶກເຖິງລາວເມື່ອພວກເຂົາອອກຈາກຄຸກແລ້ວ. ແຕ່ຄົນທີ່ໄດ້ຮັບອິດສະຫຼະນັ້ນ ກັບລືມໂຢເຊັບໄປຢ່າງສິ້ນເຊີງ. ແມ່ນແຕ່ເລື່ອງທີ່ໂຢເຊັບໄດ້ແປຄວາມຝັນໃຫ້ໃນຄຸກກໍບໍ່ໄດ້ລະນຶກເຖິງ. 2 ປີໄດ້ຜ່ານໄປໃນລັກສະນະນີ້. ມື້ໜຶ່ງ, ຟາໂຣຜູ້ເປັນກະສັດແຫ່ງປະເທດເອຢິບ ໄດ້ມີຄວາມຝັນສອງຢ່າງທີ່ແປກປະຫຼາດຫຼາຍ. ໃນຄວາມຝັນທຳອິດ, ຟາໂຣຢືນຢູ່ຂ້າງແມ່ນ້ຳນິນ ແລະ ມີງົວເຈັດໂຕທີ່ງາມ ແລະ ຕຸ້ຍພີ ຂຶ້ນມາຈາກແມ່ນ້ຳເພື່ອຫາຫຍ້າກິນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນ, ມີງົວເຈັດໂຕອີກຝູງໜຶ່ງທີ່ຈ່ອຍຜອມ ແລະ ໜ້າກຽດ ຂຶ້ນມາຈາກແມ່ນ້ຳ ແລະ ກິນງົວອ້ວນທັງເຈັດໂຕນັ້ນ. ໃນຄວາມຝັນທີສອງ, ມີຮວງເຂົ້າເຈັດຮວງທີ່ອຸດົມສົມບູນ ແລະ ເຕັມເມັດ ງອກຂຶ້ນຈາກລຳຕົ້ນດຽວກັນ. ຕໍ່ມາ, ມີຮວງເຂົ້າອີກເຈັດຮວງທີ່ລີບ ແລະ ຫ່ຽວແຫ້ງງອກຂຶ້ນຕາມມາ ແລະ ກືນກິນຮວງເຂົ້າທີ່ອຸດົມສົມບູນນັ້ນຈົນໝົດ. ຟາໂຣຈຶ່ງສັ່ງໃຫ້ບັນດາຂ້າລາຊະການຂອງຕົນແປຄວາມຝັນເຫຼົ່ານີ້, ແຕ່ບໍ່ມີຜູ້ໃດສາມາດແປ ໄດ້. ເມື່ອນັ້ນເອງ, ຂ້າລາຊະການຜູ້ຢືນຢູ່ຂ້າງຟາໂຣຈຶ່ງລະນຶກເຖິງໂຢເຊັບ ແລະ ນຶກໄດ້ວ່າ 2 ປີກ່ອນເມື່ອຕົນຢູ່ໃນຄຸກ, ໂຢເຊັບໄດ້ແປຄວາມຝັນໃຫ້ຢ່າງຖືກຕ້ອງ. ຟາໂຣຈຶ່ງໃຫ້ໄປເອີ້ນໂຢເຊັບອອກຈາກຄຸກ ແລະ ໂຢເຊັບໄດ້ເວົ້າວ່າ ພະເຈົ້າຈະຊົງເຜີຍຄວາມໝາຍຂອງຄວາມຝັນນີ້. ຈະມີເວລາ 7 ປີແຫ່ງຄວາມອຸດົມສົມບູນຢ່າງຫຼວງຫຼາຍໃນປະເທດເອຢິບ. ຫຼັງຈາກນັ້ນ, ຈະມີເວລາ 7 ປີແຫ່ງຄວາມອຶດຢາກ ແລະ ຄວາມອຶດຢາກນັ້ນຈະຮ້າຍແຮງ ຈົນຜູ້ຄົນຈະລືມຄວາມອຸດົມສົມບູນໃນອະດີດ. ດັ່ງນັ້ນ, ຂໍໃຫ້ພະອົງແຕ່ງຕັ້ງຊາຍຜູ້ມີສະຕິປັນຍາ ເພື່ອກຽມພ້ອມສຳລັບຄວາມອຶດຢາກ ໃນຊ່ວງເວລາແຫ່ງຄວາມອຸດົມສົມບູນນັ້ນ. ເມື່ອຟາໂຣໄດ້ຍິນເຊັ່ນນັ້ນ, ລາວຈຶ່ງຖອດແຫວນປະຈຳຕຳແໜ່ງຂອງຕົນ ແລະ ສວມໃສ່ມືຂອງໂຢເຊັບ, ພ້ອມກັບກ່າວວ່າ, ໃນເມື່ອພະເຈົ້າໄດ້ຊົງເຜີຍສິ່ງທັງປວງນີ້ແກ່ເຈົ້າ, ຈະຫາຜູ້ໃດ ທີ່ມີສະຕິປັນຍາເໝືອນເຈົ້າໄດ້ອີກ? ເຮົາຂໍແຕ່ງຕັ້ງເຈົ້າເປັນຜູ້ປົກຄອງແຫ່ງປະເທດເອຢິບ. ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍເອີຍ, ເລື່ອງລາວຂອງໂຢເຊັບເລີ່ມຕົ້ນຈາກຄວາມຝັນໃນໄວເດັກ. ຫຼັງຈາກຖືກຂາຍໄປເປັນຂ້າທາດໃນປະເທດເອຢິບ ແລະ ຖືກຈຳຄຸກດ້ວຍຂໍ້ກ່າວຫາອັນເປັນເທັດ, ໂຢເຊັບໄດ້ດຳເນີນຊີວິດເປັນເວລາຍາວນານ ໂດຍທີ່ແທບຈະບໍ່ກ້າຝັນອີກເລີຍ. ແຕ່ໂຢເຊັບຜູ້ທີ່ດຳເນີນຊີວິດຢູ່ກັບພະເຈົ້າຕະຫຼອດເວລານັ້ນ, ໃນທີ່ສຸດໄດ້ກາຍເປັນຜູ້ທີ່ສາມາດແປຄວາມຝັນ ແລະ ດຳເນີນຊີວິດຢູ່ພາຍໃນຄວາມຝັນໃໝ່ທີ່ພະເຈົ້າຊົງຈັດຕຽມໄວ້.